Nyarere rawen kajang, nyampuran sa rawen teung, ampe kami ma putut tabanyang, tunuk ima larerantu. Nyarere rawen tebu, nyampuran sa rawen kajang. Kami ngantuh salamat panalu, anri naun tuhi banyang. Cek satu. Baik, kami mengundang dulu ma tamu kehormatan takam, tau maju dulu papire langkah ma muka. Iya, beserta jajaran rombongan keluarga besar. Maju lagi agak butit ma iti. Hanye, ene karusi. Ma takam katantuluh, salam sejahtera tantuni. Salam iru adalah ucapan, sejahtera iru adalah harapan ma takam katantuluh. Iya, harung dulu, silakan. Bang Malo, beserta jajaran ulun matueh, iya. Jadi, bulu aku permisi dulu, puntanai paner. Luan iya ijajurah ratai pinung natat. Samula ekat payah karengei takam pelu idung, samula mapas pingkai naburahi nana natat. Luan iya ijajurah ratai, bulan rekungan mabale natat, iwaruga talanyaan. Haut kayu kami tetik nganyak, kajuat kami insan sajur nganyu nganyak here rombongan. Amun manyu mare basa elun ialah hi Nyawaen Babului, jaku iman ranan panak. Tapi lagi payah angkeng punte, takam damung menerahu, sut pala takam samera di mungkir panung. Lagi angkeng punte, takam erang jura munia, sut pala takam erang kampar balimbingan. Balalu di atas angkeng punte iru, daya saminan ilai, takam ulah hadungan manek dengan punte hinu. Samula haut iri benteng jatang ampe amau langit, pagar basi haut nyungkat tila anrau. Amun nintur ma kami suli iwilane ekat mabadianan. Mahi katawen kakatuhen pakai netek bana asa siti. Payah pang kayu menurut batung mapinuntut, payah pang kayu muji telang mapilaku, payah pang kayu kami nganyak naun tetik masuk. Dainun takam sameh kadinung. Mahi hena pirus panyungkitan, hena jarum panyulaman, maka lalan takam tau manyubarang. Kalau kami suling bulian na puang kadapat pikir, puang kadapat akal. Mulai ekat batuang sarah kami ma naun buya panang putut harung, batuang sarah kami ma naun manarak sampai duduk. Ekat iru dengan ku dulu. Terima kasih. Ya, selamat kariwe, selamat sejahtera ma takam uturu. Dan hang ina takam meningkat ma acara isa iru, banyang. Jadi hang banyang na mungkin hang ina tergak ni isa haut na sedia. Jadi kami selaku memandu acara wuang pelaksanaan ina, perlu gawe tindak lanjut ni. Jadi untuk di takam melaksanakan banyang. Nah, sesuai udi banyang neh, bu palus ma kebaktian singkat dan udi iru, inun iru, palus pemenuhan hukum adat ni. Jadi iru bisa merupakan rentetan. Plato kami ngantuh ini, terima kasih ngami waktu di kesempatan ma kami sehingga hati ini. Nah, hati bapak dan butit sidi takam. Amun takam mereka ini pada ngujar sekata wet. Aku butit puku. Kira aku atur nang. Puang aku kan kainai. Nah, takam hati ini sidah ada. Dia pertama-tama ni takam ni, dia hati ini di nampal oleh hukum adat di maklasa ketek sentikur juga. Ini uma pengian pendiungan lepak bakat pendiungan. Ma hati ini nulis. Pepet layu mayurah malau ma. Wakat witus macam ini meru. Tampung takam. Puak hati ini duit kureh di bok setengah ni. Nah, nganu rebong baku amun, kalau tangan kami ngajak ngana. Nilakna purunana nadira vetnu, untuk nama wadi jabu. Eh, nilura nure bumbakun amu paluntangan kani kajangan rau ranu teka amu langit. Eh, lo teka nila anrau. Untuk teka Tuhan menguasa, telah kemuliaan yang diwasa dan yang telah langit ke tengah langit ke tengah yang remena jarun itu moto dalam yang ranu rebu baku kamu perusahaan dari kajar. Oh, andau ngamporonan anrihi tadi satu yang mau makai dari asat puluhi pulut manur ini sapa manung kutik. Taringit tere ine manti kuyu tariya sere to kamang pamilu taringit tere ine bojang mae tariya sere to kamang. Oh, piu pang taringit ulut lelak ururan pang tariya sapa ni jibi. Iri iri cai pang taringit lelak ribut habi pang tariya sere di an bisi yang iliu. No jago pang taringit lelak undu. Oh, ik rasa pang ni jik. Oh, iko ko tariya ni jik jik jori. Tonga hatra o royok tari nyitira ni tari nyit tari asa pa ni si yuri. Eh, tomo tari nyit pulo nege vito ate para tari asibo. Oh, jika nilau tari nyit ulon vito kanto wi ni tari asa pa ibo salum penen pulo jari. Doa nyena bunge ni tatungka jana kamak ni bo. Oh, ida lowat na i takutu takap. Oh, rumuk rama ipa babai ai bahai nene sabu maka padiriut maka. Oh, kei mo bo hukum murut bapak kot. Oh, oh, ada tiro hukum tika mula sabi ada tika mula. Oh, rap tika hukum tika ina ine ada tika mula. Oh, minak mino pulo tokoy taka mabira ma. Ilom taka ngal ulang babu dan pe taka babu dan di turak tangan ucang oyo pulo koyon sampai koyon buruk tadi. Tadian biar mate deba guru deba kaji deba guru deba patuanan. Oh, luma pasibahat takap. Oh, pate eh pasat takoto nana. Antolio manon, tolo anto kanyan manon, tinen takot na anan. Hehe, rong kaere antolio manon, tolo anto nganan manon. Hehe, tinen ina takap. Hehe, nyojong ngahol mapasibat mapata. Kurang lagi apa pinukin ba jahat ngambo hehe. Oh. Ina ada enam palo hukum adat yang mengajak. Kali, oh, kali, oh, oh, kali, pasok na, mangan. Mulo same-same takap, mm, tiri tapai tu waka tapai. Umpan tiyo mituk ngoma sadi, takap masa sadi. Atas nama adat. Jadi hari ati ini hingka inu niru sangku di bapayat sampai tidak dapat basat. Balalu kami kai hamen mulek makatika sadi mula sadi kajanang hurap mula hurap. Tetapi maka sahala sa kami sa hingka hape pada lupi, pada wua. Cuma nanam nirun sa marauh arti ni hingka upu. Sabelum inun tu dan mamana inun kalis mamurun sa inun mamanghargai ire hingka naan kawan batang nalak ngatau pun kawan jawe wai. Jadi, kawe mun sa kami nyarah hingka naun dahulu numit. Kemaki kuai lungai manutu yan leut. Tu supat na wae aku nanyu manyiangan lengan ari sida pasaru. Kuai lungai manutu yan leut. Jadi lah, paling naik tak. Pang jadi lah, pang yang udah pang kue apa itu? Itu sekedar. Inun sekedar inun. Dia kami pada pada anu kain mai. Dah oras patung nila putus tenang yang jalan kan kami. Bisa. Oras cuma pikul dengan jangan janji. Ke gunung sama pada pikul oras. Tapi belakang hari setia. Di mana tanah dipijak di situ maning, di mana air disauk di situ maning. Kapin haba taga humulano, kami rahun nila bisa unoro hanyut. Mula daya awehe kami tepuyan, inaaga daya ateken kami simpakyaran padunriya. Ala daya abanu maru kami daya hau yari. Dia batang kupak kami hancur laut karena tumbun. Luban hampe ubay ubay kami inapani, tapi haba alu alu, nahu dia bisa. Kaya kami hamene supa alu hitan tanau babe. Nabi, ore ko tabi, jangan nana aku, hanya tulata, jago, angin, jago. Lubandaya kentek, jatak, kami samulai, jare, jiwaka. Pangaturan may pumana, haranya nga raho, laku ang buhay, nara, sa hapira yo, suna, manang, nabay, eman, kami pada hanya lalat, nuna bahana. Korban aku nang pinau, kapan kumat, o jatak aku mata. Latuhni patis 40 irunan satulak ati di majawa. Balu mulah parut muhajar. Balalu iti jari lading renun kumalah parasani ranra hijau dia kikir karina pangurupan iku. Nah balalu amun aha ina aku kakai kahun maha sa pangarasai kuku mun aha mabatu makin panguta. Mabutul sa masuning ilau belkumat ni. Amun ulu antuhku iti atini kayu ranra kuning kayu inyu salaman amis sainyu Jepang madinta. Ikung ai. Balalu paju epat iti itung aku iti pangkatnu ulun lewu hante datungku sadi lewu hante. Bat ni nabuk kayu atini puang batuluk nabuk tane puang bagawa. Dablu babe nirau kumulai. Takam ulun munsia tamiunring mulung gawai pawek. Amun kawan puris tinai kajayaet ekat naan. Pertama bulan natabut pari. Mai kakah tuha itak tuha. Mai tungkit. Dahani yeni ekat ngamu ama. Sapunte here ma diau matei padulumun atini here kawan atini inungarat matei labah atini matei uhak. Mere muneng iga galang madam isa tanra melek mere. Ami ugang agung inanaing ganik ngati muneng tamak kadatun gantang mingar. Itati aku mute malebe. Adi iru ulan bulawe nyari sajang batatupung pasur tuak injur bananak. Balalu iti atini nuan pehu rapat ribut anu pijar bahita raraun ringit kari ni ngitat natini. Nu nyujung uran, nyujung amun nantai uran dia rince burit burat nyuju wawa jabut matei yang mulai ini ibu Melayu me tuntung ibu jaru pantahunan. Maganti sa takap. Buang hante dia siyang ini. Hante tuloy niyang ate ni. Walu ngari, mamang tulaya. Mamang tutha. Kuda mong nang. Linyak. Ina. Rato. Sajang matay yura. Sajang tangal yura. Tuang panyawasi mani. Ya, ya. Tetek. Ini sajang ano. Di barang numa, di barang pinggahan, kasi bura, kasi bura, tekan. Tetek. Tetek. Mulai ini sajang belum baru. Daya aku yang tiya, aku yang abung kana laki. Kawe tak ni talabang kuna tuangan saja ni, kawe hera rumah kiru naturang. Raja butuh kawe hera rumah berang. Tolak tanah kisan raru. Bulu amun aku ude takam na sistem lewu. Bulu kuna ada takam amprie. Amun aku ina puang kausak mai paparangan jaru kuta mara, puang ka mai menguntur ratu, kau tek kadanuan Tuhan pang lutu sabia turakan. Bagus di siko. Ude, isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu. Bu kalang kalu bisa istilahnya makawan baguda bendana ma takam iti pasaan pakaian malambar here. Ude, isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu, suei, 10. Terima kasih. Kami kamerek iya Ahmad. Wadian Sanggar Bulan Sanitari. Terima kasih. Saya takam mau katari. Anai masih seputaran Paju Epat. Ampinita takam karasa, wuahan yena habit kamurutu. Kun lengan nu kami hapa lawa, dara hati ni inang ngaran ni hi naru. Nagaupa uneh. Hello kador, hello kador sabuahan na. Wan karasa nganu puju sa pihawian nung ineh ka rai atei. Kalabe, amun kami katuluh hai na laku, andri hormat dulu ma hanyu. Hanyu ngami sanyum istimewa ma kami katuluh. Amun ni ulun Jakarta, nu, sanyum istimewa ru sanyum nelang kaluar dipen. Silakan, ami kalu sanyum istimewa nelang melambaikan tangan. Iya hai. Sama kausah, siapa yang berdoa, elai tangan ru. Iya hai. Lepas dulu tangan. Iya. Silakan, dayang-dayang ku. Terus, terus, selendang. Ena tangan ta katuluh, kure banyak kudung, deh. Hanye. Iya hai. Ya. Tulak aku pi pakan Dayu, pampanalu sana kumidi bintang. Ayu takam nganda pangantin upu, sungka papan pelaminan. Jadi, andrau iti, selamat panalu, selamat panalu, selamat panalu, selamat panalu. Salam sejahtera, salam nila dalam ucapan sejahtera, tentunya harapan masyarakat dulu. Panalu lagi takam andrau iti, andri kami Sanggar Layu Pintaruan Tamiang Layang. Amun andrau iti, aku nginsing cukup ganap anak buahku. Meh halus, meh hante, meh munuk, meh mais, meh maintem, meh mahilak. Jadi, amun upu ni saya katakan aku pakai matuhu ni. Iya, iya. Ini mulai ang kangasa ni, tangan tulang bentuk ulun tu harus nang modal. Mai pamodal duit, tangan tu sudah pamodal dulu. Aku selamat kariwe dulu, andri lawan kan unih hukum bawa sabuahan. Iya, kenalkan, jalan nak hi Ijen. Hi Ijen. Ina mau, mau ini ya, Andri? Ina kayak bangking. Abang, angkat tangan nih dulu, Bang, RCTI oke. Hanye mantap, Abang, ya. Jari, Bang, ya. Aku nak main atraksi sedikit aja, Bang, ya. Ya, nanti Abang lihat tamu-tamunya, Bang, ya. Nah, semua serangan jantung dengan atraksi, ya. Iya, Bang. Iya. Enak, you baby. Ya, aku, ya, kenalan dulu, kalian dia. Iya, cek, satu, dua. Aku memperkenalkan diri dahulu lah. Iya. Perkenalkan, ngaranku Dila. Rasa naun, sa kepanjangan Dila? Rasa. Kepanjangan Dila iru adalah yang laco-laco. Ya. Jadi, jadi aku balas lah Maria lah, ya. Bhinneka Tunggal Ika mengandung dua arti, bersatu seutuhnya, kalau bercerai kawin lagi. Ya, jadi tepuk tangan dulu. Ya. Naun, udi ina naun kami, mairing. Daya aku, daya hanyu, daya naun, satu makawin makawan, kalau atu. Takut tahu dari telur mata sapi. Ya, silakan kalau mairing. Cek, cek, satu, dua. Pertama-tama, aku ngatur selamat hari raya. Aku tumpuk, semua. Bola-bola baik berkenalan. Ngaranku hi Andre, negara hi Presu MMNP. Preman Suau, Mais Meus, Menu, Ela Pangawe. Aku hang Desa Lorong, Kabupaten Barito Timur, Provinsi Kalimantan Tengah, Ibu Kota Negara Jakarta, Indonesia. Merdeka! Ale, ayo lagi. Ya, balas. Hang ina terus berjalan, masih rama rangkaian acara sa lanjutkan dan pihak. Kita nyanyikan bait yang pertama dan yang ketiga. Sungai mengalir tiada Marilah kita tandai diri kita dengan tanda kemenangan Kristus, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Semoga damai sejahtera dari Allah turun atas rumah ini dan atas kita semua yang berkumpul demi nama-Nya, sekarang dan selama-lamanya. Bapak Ibu yang terkasih, kita berkumpul di rumah ini dan di hadapan Allah Bapa Maha Pengasih untuk bersyukur dan bergembira bersama saudara dan saudari kita, Della dan Ika, yang akan melaksanakan pernikahannya memasuki hidup berkeluarga. Oleh karena itu, secara istimewa kita dimohon untuk berdoa bersama bagi mereka. Beliau telah bercerita tentang pokok anggur yang benar. Dalam mengandaikan dirinya sebuah pokok anggur dan kita adalah ranting-ranting. Apa sih ranting? Mungkin ketika kita balik, kita sebagai pokok anggur dan Yesus ranting. Bapak Ibu Saudara sekalian, ibadah kita pada sore hari ini sudah selesai. Marilah kita berdiri kita semua. Santo Yosef yang Menjaga, Madah Bakti 553. Santo Yosef yang Menjaga, Madah Bakti 553. Santo Yosef yang menjaga, keluarga Nazaret, kau hiara undangan. Pihak masarah dan takam karimenti. Lalu seterusni corong iti aku langsung nyarah ma here sa barueh. Kau na percayakan dia. Waktu andri perningan aku nyarah ma here rueh. Terima kasih. Terima kasih dan selamat datang. Dan selamat datang. Selamat datang. Selamat datang. Paralu aku nabe, kita bulu ina matutunan sa lawatan wahai ruang ibu saudara pasukan. Paralu ya. Aku dahulu inang mina. Aku tidak mau ketemu, mereka buah, mereka rasul segala inoni. Perlu suara kumu, saya gunaan lengan basa busar yak saring kaya kayu seremang balik ya iti mau tak tapai pakai terang itu basa sadi. Upa pinang isi kana umpe iya awa punte. Ya iti naku kurta kapalana, ada takam mula-mula ire, mula-mula ire. Balalu aku mau tina. Patut, mana? Ini tuan bapak. Amun dia wani wau tenggeran. Wani wau tenggeran, mana mau kita tulung ina aku. Pula apa pun jaka jauh ina aku hanya paruh ina aku. Buang malu, uut. Nang dama ka bahaya. Walau asap tapi nakut. Wadi luar. Nang dama ulatan bahaya. Akan kami yang pun ruang lepo tegam bantu kada main ruang sok na. Kaya niya nak nangke kami manjadi payuk duran dapat akan bahaya. Kuda ina, dia pun harga kami buang anu ubang-ubang panu gunung. Abulun an kan purus sanai ku. Boleh iya musa upo, ha aru ama apek nana. Pada tapunya rahmat. Here khusus ni hingka pihak ineh, anu, Veronica, waktu nanti kesempatan kami nganyu ma here. Terima kasih. Terima kasih. Dan kembali kami ibarat aku ini. Aku pernah cek menginap, aku pengkayung mengkaca. Nangan-nangan ye nyambung menyambung. Dan kembali aku. Bangsa Siti, kalau nyarah mai, ma pulaksanai kami pekaran. Yang ini papanen. Kalau ini, mai senang kegiatan ini, tapi papanen. Ya, mau semua papanen. Aku nyarah mai. Pertama-tama, aku hanya ngantuh salamat panalu. Hingka ineh ama ni pulaksanai katuluh sa naan hang wuang aru langan lewu ina. Pertama aku iwara. Bujur, aru paner here mama kami ni ya Ma Kur. Jelas deru amahku. Di aru dalam dunia. Sebenarnya huan aku bapaner na si bujur. Di na laku huan lewan aku bapaner. Pertama, haru tawari kami tawari ku sinraat. Baik hi Kur, calon minantuku, dan haut kami sikurit hampe pertunangan haut siap dan ekat nganre hari-hari lagi. Jadi itu ai tawaran kami, bula aku ina adalah kasihan, pamakan si Bangting Guang. Dan itu tawaran aku dan acara kami dia artinya hang tiba dia acara wanita. Dan dia pada hang ina bula aku manyarah. Iya, pada haru. Aku ilaku. Dan pertama, haru na barang dulunya, here, ina itu apa kata here pulaksanai. Kalau aru naan asbah, ene. Haru hi Kur. Itu sa asbah, ene. Kalau aku ilaku hi Kur lagi antara udah. Terima kasih. Bujur, bahwa aku iti ani kakah Ika ina, atau Veronica ina. Nini ni ani kakahku, ulun ni pulaksanai. Biru ai, ati ni me kisah, nini beliau, kakah tu, ni kakahku. Nini beliau na ngaran ni Kunya, dan kakahku Ilade ngaran. Asal mertua asli. Ayo. Lalu, ya, itu aku habis main lah. Tapi kisah ni bukan terasa. Nah, jadi inun sa paling terasa menurut aku kisah ni, ha, iti pulaksanai ku ya lama bagi ke tabak bujur hanye na lami ke tabak pada tapi hanye lebih riet hang riet keluarga. Jadi kami memang tokoh kami dan ina harus bapaner. Berapa itu? Kita belum kata anu mewah kan itu. Ada dia yang kayu sampai di mangkal bang di mana tengah kami di mangkal. Jadi orang pun di mangkal jadi orang puja mana pasti ada dalam pun mata. Jadi dia sebab dia udah kau mengadal di. Amun kami 30 keluarga. Kita perlu apa yang ada kita tenun kaki. Kami jangan berhenti kita apa pun para. Paner, amun dia gana naan melok ne enru haut mabitu kuras. Dia pertama, amun memang menyalahi ama epat na memang ama keluarga hingka ama ni bujur terima kasih haut mewakili ne bapaner, haut terima kasih haut dari sarah ni ma katuluh keluarga selamat dari me haut tentang titing tutur titing-titing here katuluh. Lalu hang kesempatan niki wuang sadia gana. Isalami kami. Mula Allah kasi iru neen haut bara asbah ini bahwa mahi lagi ni iru. Kami nyarah menang. Kalau hang kesempatan ini awat lo Ama Nene paner. Istilah ni dia haut naan sapakat tinggal payu pada harung lain utara kata. Istilah kira ku nyarah ma here ya iru. Dia tapi awat lo Ama Nene. Takut naan lagi sa huan Ama Nene. Terima kasih. Terima kasih Ama Niko selaku pulaksanai kami. Bula ina bu mulai lagi aku bapaner. Bula juga kenani kami pulaksanai. Bula bawa mai ama. Lain ini bula mai ama. Dah ini. Daerah Tanjung Tawi. Kami belok pitu, ini lagi batelu, kami cari 10. Pitu, hau kula dahulu. Tahap tiba. Boleh mulai turun kayu, ini pun sehari. Hati ni, hau, bukan makan satu ni. Ati ni. Nah, iru ati ni. Nah, balalu ni singkat. Kenapa menolak diri semula purus wali matan asbah, mun kawan anak kasih minantu. Tapi sabujurni aku amangan, hari dengan aku sebagai purus wali matan asbah. Ati ni. Ya, umur, ya. Napa kamulek dia aku pangamau. Hau, napa dia, kalau untuk kau sudah hukum, segera orang, aku mau sendiri, ya. Bro, tarik kamulek. Here mati dong, bu, terkadang. Nang nama mahai. Here pada keau. Hiru, tadi ni, bro, nama, oke. Tarik kamulek, tadi ni. Apa sih? Tadi ni, tetap, tadi ni. Takap, bawa, merah, tadi ni. Wilayah, tadi ni. Mete, bawa. Jadi pada asal, pada sebab. Aku, ina aku, payung, saya, wala. hang ina uras. Katatulu here uras hadir. Ulun kai amau hanen, here padime uras. Kaepat hadir hang ina. Ialah ine Buri, ine Tumik, ine Reka, balalu i Latu. Aku pangantu here, urutan ni die here kau ibara. Iru ati jadi hingka aku, mulek lagi. Daku ngahun ine kamari ine Desi ni pamelu merai. Hanaan, japan penguma dapiwan kabar lagi. Kamulek hingka ine Desi, hingka ine Desi, naan pada hati. Hiya sanrui kami, hiya manugrah. Balalu, Latu, mulek lagi, halak. Hingka ine, ya. Hingka ine, naan aru here memela, here Latu ya. Oh, itati, yala ya kon en, de aku na sanaan Latu ye, ati ni aku bulu nyarah ma here, iti apa, iti ati, bangun ulahan ku. Ati ni ma, kapan tawari bang aku, baik nyari ka, i Latu, hingka aku maupun hingka ine Desi. Tapi nanti, aku nyarah dulu, coba ninga ma, hingka pihak aku dulu. Nanggali hingka pihak aku dulu ni. Abat ati, anu? Abat ati, awe ama Pera, anu? Pera. Iti, unjur, nama, nyarah. Nyarah. Teke iya ambah. Iya ambah naan pulaksanai dime. Uras naan berapa? Balalu singkat sarita ni, balalu aku nyarah ma kami pulaksanai anak ambah andi ina. Kami naan ulun enem, dime upu isa wawei. Kira-kira uras naan hang ina. Jadi pertama ialah ama David. Uweng anak isa, umpu isa, nantu isa. Heru, jadi pangatueh kami. Lalu nomor rueh naan hi ata. Kira-kira aku man hampa ja epat tau mai pun kataru. Uras taru, iru pada mai ngau lagi. Balalu, udi kamulek nomor telu ni seminri iti. Ya, ulun ya ama Pera. Aku ina uweng anak ngawe. Hingka taun 89 hampe 2000. Balalu, udi kamulek kantor ruang sanrui due pamanyu ayu peribasa uras rematap. Nang hayati. Ati, umah si ine pulaksanai. Abat laku karawah kalaawe nang palus ulah gawi takam hang malem iti. Jadi amun anak ini hang ulu-ulu darai anak apa pakle lima ini. Awat jadi. Jadi yeru arti ni kahna ni ma takam katantelu. Jadi iya pulaksanai tawari banga naan pada kadara hayaping pada naan. Aru ulah kami takam awat. Tau pada nampe erang kau si rueh. Inun sekabahumen dan laksana takam hang panglemina. Heru, tidak ada dusta di antara kita. Heru, nah, jadi maka sekon iti iti naan pulaksanai kami ialah yang merdu hanye hang iti pada abdelik lu akadurnya hanye itu lu nengkau kau ti hanye tau karasa tau ngerba. Permasalahan iti, ialah Pak Marin tuh apa penyumbungan? Terima kasih. Kamu deh, kamu pindah, mau kena tempuknya lu. Kok bisa menaik ha iti? Jadi kira-kira, oh, kira-kira lain karasa iti. Maka sampai sana mau apa karasa, rasa sih ka. Wah, ekat kira-kira 60 sih dia, aku pengawa nggak bener. Boleh mau dia ekat bertanggung jawab, bang segar maling punggung. Ati ni pulaksanai hanyu tenang leh ini. Iya, ekat ning aku. Rumah dalam nak pindah RT berarti. Di habehi anu, ama Desi heru. Oi. Sabujur ni indri ina ta amun ta uru iwara panata welok. Ina pa umek. Naan harta mai metok. Balalu naan tajau amau reau. Naan latu aguk ngetepuh. Iru uras mahi kawan iru. Ulun yurah mau minaun naan teung mata yurahan kala halele himau manik jagu mau parimata, balalu kala mulaka, kala baning. Ari balalu kala lalem ranu, kala nyau, kala amau delap apui, balalu kayu. Hate dingin ai keba umut bakat salai. Neu na barayak mubung limau ate ina hang perkumpulan takam. Iru uras mahi. Nah, jadi aru uleen yau, inun iru inun ne anu. Aru isen daan haut artini hampir 80% hadir. Hau hang ate nang harung lewu talaga rampat ng kesempatan ina. Kulu iye mulek pulaksanai ni ku nambaruai runen haut paner ayang terus samu miti. Bujur, here ineh runen haut dari carita, here dime pulaksanai ni. Balalu anak ineh, wang saan, ekat anak ineh ngereran, nah, hi ye mah. Tapi hi ye mah haut nanan. Wuang kayu kumpul, baya takam keturun. Kulu iye mulek, kami pulaksanai, amun puang hala itu, isa sa pulaksanai kami na sa paling na unggul, rueh ineh, rueh ambah, hairu sa paling na unggul. Kami balu pulaksanai, dek rueh ineh, rueh ambah, aru pulaksanai kami ineh bita, anak daya ineh. Iru pulaksanai itu. Iya. Kalau iya mulai, kami pikir pulaksanai ni mendukung. Daya sa hidu atau weka kada pitpong kayu hami. Amun daya hi ineh rikau lai paner, paner ni hanya sebagai pulaksanai ni. Hingka naun. Dan kami panakan pada siap mendukung apa pun terjadi. Pokoknya kami siap mendukung. Terima kasih. Di Ambah Anugerah, awat ngan reh di nabar. Kita tiap aku nyarah jeruk nengah reh. Hari itu yang mindri ya. Dan naun hane mindri, mindri pada. Pute naun mangkading, aku mangkading pada. Ya. Aru kisah ni. Iti wuang gelirat hingka hi Ineh Desi hau. Dan aru eau pada si ru dia, bahwa Ineh Desi iti naan 10 ulun ipulaksanai. Iru kami. Wuang sa ulun kami 10 ipulaksanai. Dan kami sa paling matueh ni haut nganang. Ngaran ni hi Ineh Lia atau hi Mone. Dan kami na pangkau sang naan kami patinaan ineh ambah kami. Ni antuh ulun ambah kami ye ni ime kingking. Ime kingking dia punya sepeda motor. Aur nga tarapuh eleh da ke ime aku. Iti darangan ni iti indri, oh ade. Iti eau atau ulun sa napi atuhan ni, barang karasa ni. Iya hanya ibarat ia sah ni, nami hingka Murutuwu. Udi iru naan tata kami lagi, tapi aru muneng hang Juk ja, pakayu hawi. Ngaran ni hi Kriani. Jadi sa kami rueh na bujur-bujur dus pala here pampang pintu. Apa kami dusun, dusun Tanjung Jawa, kang re sampai dusun. Irulah artini ilau pat here Murutuwu runin. Tapi kami rueh mereken hang Murutuwu. Hairu amun perkenalan. Arti ngaran asli ni memang Muhammad. Tapi aku puang Muslim. Arti Muhammad buat gubernur tetap satu-satunya Muhammad yang makan babi, tidak pelecehan ini. Iru Muhammad Cornelius ni. Die naan Cornelius ni tentara Romawi. Ulun iti ni bangsa rueh pikul wawui. Waktu hanye kumpanya hang anu, Tamiang Layang. Nah, iru amun ngaran. Jadi Muhammad Cornelius, Muhammad nur memang ngaran Muslim. Amun polisi dah nunti, kejadian Covid ya 2019, muneng hang G. Obos 20. Nah, dairu sa kurunen alamat palsu. Kadang-kadang harus nyubuk lewu, tau erang minggu rueh muneng hang Palangka Raya. Kadang-kadang nyubuk pasal babila. Dan itati, positif alamat panatau. Mungkin KTP ni uma memilih hang Barito Timur, Murutuwu. Nah, iru jelas artini perkenalan. Kami menuntut janji samalam. Nah, menuntut janji samalam. Arti kami puang kaitung tanggal, di tanggal pire. Arti kami hingka Murutuwu. Andri here belawa pada. Kadro hi hawi maina. Arti kami ngaheng nampalus. Arti kami hamen iru. Tapi aku puang kaitung tanggal ni. Mungkin amaran dua dia pakai rasa itu. Saya hitung tanggal ni. Kayak belaru ni. Atau bah, isa na kami sa ina hanya haut aja membuka dengan dia tinggal ni. Inun kira-kira tujuan. Jadi kami hingka pihak keluarga Ineh Desi mendukung sepenuhni kegiatan takam ina dan kami menuntut janji samalam. Tapi janji samalam belum ini ni rupa ya, ini haut kami kaitu. Mungkin hanyu sekar sampai, hanyu ngain nampalus ni. Kami memang tujuan kami lebih ina. Maka kami kayak itu. Iya, atau tau nyari. Setepatni, hawi maiti, da naan nyurung bukti keterangan artini, bahwa artini, inun iru kabubujuren hingka kami pulaksanai, baik hingka Ambah Desi, Ineh Desi, naan nyurung artini bukti hanti, dan itati kami nunti, inun iru bujur hang ina, atau takam hala amai. Hairu. Artini, amun memang bujur hang ina, awat am ngaluar, dan kami hamen nampalus barak kami iru. Hari iru inti ni aku paner, artini ma anu itu luar artini paner. Iru ai artini laku sangai inu. Terima kasih. Inun kenyataan. Botol tau tu kukere. Balalu naku nunti naku tu hingka here inun sa bukti, inun sa kenyataan. Balalu cara aku ma here. Ada sing panibak. Mayaru, ara takam naan natin ni mantir epat pangulu isa. Yara mayaru, naan aku. Artini aku paner kami, dami naun takam sepakat. Pulun yara mayaru, here mambasa inun put na penuhi daya takam die. Artini na berupa na bayar atau kawe ka die. Takam nampe katuluh iru. Tapi mohon maaf dulu nih, amun naun huat keluarnya kalau kami yaru. Hengau iru. Artini baca dulu nih die, kami bayar. Bila aku keluar, kami siap bayar, kairu. Jadi itati artini aku nyarah ma pihak naun lagi, amun takam sepakat kairu, artini aku puang uweng telu minri, naan pada die lagi. Nah, itati artini aku nyarah ma hi ama Anugerah. Supaya takam ada unte, dan beliau nurunin ikan sepat, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Oke, kita kepada lupa aja rengan nu, lebih reke. Jadi, hang iti, amun ku ngili ulun pakai mambasa kawan perangkat, wahena mahi. Jaka ni naan sa ketua RT kami. Tapi, ayo leh, kapan kah? Sila, ingkai iru ni ai mambasa. Surat perjanjian pertunangan. Bahwa pada hari ini, Minggu, tanggal 15 Oktober 2023, kami, ahli waris pria yang bernama Della Saputra, penduduk Desa Murutuwu, telah mengadakan musyawarah dalam rangka pertunangan anak kami tersebut di atas dengan perempuan yang bernama Anastasia Veronika, penduduk dari Desa Sibung, yang sekaligus berfungsi sebagai bukti persetujuan pula. Demikian surat perjanjian ini dibuat dengan sebenarnya dan dengan penuh rasa tanggung jawab agar dapat dipergunakan dengan semestinya. Ahli waris pihak laki-laki, Ari Yanmar. Ahli waris pihak perempuan, Risko. Dan di sini ada tanda tangan Della Saputra, calon mempelai perempuan Anastasia Veronika, saksi-saksi pria, ya, sama lagi. Ya. Kinaulay, kung kita tatali ang maulong kuwang ni. Amun iru menurut nang ya. Mungkin iru. Terima kasih. Artini, ka anu iru. Nah, balalu ang iri nye, aku mulek lagi bahasa inunen. Balu takam, amun sepakat ani pihak hereng katui, ma takam malupui enoi muntur lalan guntulan. Badan hayut lepak bakas. Artini, balalu mayaru, ma takam artini maarah artini ma panegei, latu dasing panibak, artini gantang panakar inunen. Nah, amun sepakat eau ni here. Hiyai, amun ni here sepakat mayaru takam. Tapi inya inunen, inunen. Ada ekat takam maarung na iru. Artini hereng latu ni wara ni, inun ngantara ani wadian, inun hereng ngantara ni, aku pekerja. Ati iti kunya, laku sangai, artini pihak naun. Terima kasih. Epan nanti ini, Irfan kesempatan iti. Balalu aru, hereng ke pihak ku, amalem. Puang lain, iti ang hanyu nyamut corok iti lagi. Pakai nampalus takam ini main mutulalan, mutulan, kira ku hanyu. Here mude ekat pangusa. Buat ekat sabatas yau, aku pakai supaya takam nang, punya ra ma here. Hari ini artini teman tujuh di waktu labu artini kedua belah pihak tau nyarah, eau here. Ma artini negei, pepe tapi kerja ke kaluluk ni neu, mentor eme marapang rapis. Balalu, aku ma here, ampun maaf, sekilas, tapi akhir ku ni dumae. Daya aku pada saku ragu-ragu, sabujurnya. Daya aku karasa sabagian, tapi puang negei artini hak wewenang. Daya artini aku puang jelas karasa tata batas. Iru tene ampun maaf. Kude ina ku puang usah ku ngesa mayar ina aur put pakat puntal payu pada artini tumpuk natat gumi halaman. Bulu ika, aku tau nyarah. Die kawan iru uras naan artini negei dasing timangan, gantang takaran, artini wilayah masing-masing. Dayu mulau ku ama pedisiri. Hi Della iri suka kerja keras. Pergi pagi, pulang petang, apa yang dicari? Hanya Ika seorang. Padahal kami itati nyarah, mutus nikah hukum adat ina. Puang kami nyingkir wilayah, amun anduk kelapa, tapi ama Irfan ni muneng penduduk Maibe. Padahal kami HP iru. Terima kasih. Aneh hatini manurut kesosialan perangkat takam terhadap kelompok kita, unaman terhadap pikiran kampung kawan keluarga hati ini. Nah, malalui ni huat hatini aku mantu. Tapi namun pelaksanaan ni sa bujur ni, hang hatini tanek berapa. Sa bujur ni kami pang tau, sa kami ini pekat dengan kerah perangku. Manuk-manuk itu kai di tarawa. Iru sa bujur. Tetapi dia pakat puntal, dia payu pada takam. Una undil. Aku bulu hatini maharus ada hukum. Dia takam pang maning urang leku. Takut ina rekenan ni. Mula padi liwak, mula padi manra, mula babadi babada. Ma hatini sa kawan pangantin rueh natampalu. Iru sa utama ni. Nakarui kamulek terakhir. Ina payuan. Walau uang administrasi, dana administrasi iru sameh. Hatini andri rekenan iru ni telu jatuh ribu. Sameh hingga ilang matuhi bayar ni. Engka pihak hi upu, engka pihak hi upu bayar. Iru rekenan ni, administrasi. Hatini kua takure jatuh surang. Engkai lu. Ya. Cek, cek. Baik. Pertama-tama kami ngantuh salamat kamalem dan terima kasih ma inang amah tu pulaksanai sa tatap setia kami kadinung tanya kisai kami. Amun penah andrau ni takam kadinung goyang Inul, malem ina takam panalu goyang iwa peye. Iya. Aku lagi menyapa dulu pulaksanaiku. Kai bangun ani. Masih kaule angkat tangan kena. Anye, amun keru aku laku ada hormat hanyu minri tarus. Iya, iru karasa selawar nu simpe. Anye, ini. Rere mau ni padang kerata. Iya, silakan harung lagi pulaksanai. Iya, puang malu hanye ru iki huyuku inri harung, inri harung, dinung kaun ni kading tarus. Amun kasih inun sa kuru kaiyuhan pada kami ninung naun barang kuna, welum sa pare. Hoi, welum. Hayu na, sa kadami kamu. Barang ku kaki. Oke, oke. Cek. Iya, mi papuan raga-raga, anak kumpit aku naon salai. Suruh senok tak aja orang Jawa, pipi umak lali lala. Mama, iya ini. Iya, itu aku pepungkalen. Iya, ita rawen kananga, inyampuran rawen katila. Permisi kami tekan au Pidurumung Rama, kami wadian mulai tanya. Jadi aman para aku na. Jadi malem iti kapihuan aku nampalus die naan sisi perkenalan takam. Aku na dami tulak ginsai maru mati ru patang uhun bakisah dulu. Hiai, bakisah lu lah bangun pangalaman biasa ni ru nakisah kami. Jadi amun puang hala itungku ru sekitar tanggal pire sa takam ma Gunung Mas ru. Awal wulan yari, aneh. Awal wulan yari kami Sanggar Layu Pintaruan naundang teba ma Tewah yaru, Gunung Mas, balalu kami tampil hang yaru. Jadi ganya kami rami ngisai kai nasenga heboh, lalu ulun hang tumpuk, hai inun kamulah heboh. Dami natunti hang yaru naan kabaya kai ngunu mitu, eau here. Kunuku sa maten tamam masalah. Ganya ulun rami kai ti senga heboh wah pulak tumpuk. Dami naparadu inun sa masalah, kunuku kai ngunu mitu. Bu hawi ulun ma yaru uleh pangarasa. Dami ninung bujur, iya iru laku widi sapeda motor andri amah ni. Eau ni nengkan amah ni, dami hanyu puang widi sapeda aku mitu. Bu mambai ma lawi kayu. Are, jaga sa ime lawi kayu na nu, 20 meter amau lawi kayu. Are, bu muku lawi kayu. Ingala bahimat kawan ulun kan renu haut mambujuk dapan minau, puang hakun budas. Sudah kawe sa akal iti. Bu nerau kawan tuai ungkup. Dami naparadu, nerau kawan tuai ungkup, kawan pendeta sa tak puang nu'u minau. Sudah, amah ni mangkeru pasrah, tak kami kan ngandrei lawu iti. Bu katamaan hantek iru nanu naan pastor mitah. Dami pastor mitah bu kawe here, mati, eau here ngan pastor. Gere hanyu pastor kaiyuh ngararunu nampan iya ru hakun minau. Ak bujur, bu pastor bu nantau ma amau. Dami ninung kayu dasar bujur amau, bangsa 20 meter lawi kayu. Eau pastor, inau ma yati. Mudah takam batur, die amah nami di sapeda. Puang hakun jua ani minau. Ingala harus budas nawidi sapeda. Sudah, eau pastor, amun hanyu puang nu'u, aku ekat padoa ma hanyu penyerahan. Are, bu pastor nanu nantau ma lawi kayu, itung lamun pastor lana ngami doa ma takam kan kalina ngulah tanda salib. Dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Bujur sa. Ha, hanye ulang nantau ma amau. Dami nantau ma amau, badoa ma amau. Buai ni dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Hanye anu, puang hampe 5 menit iya palus minau ma kapit. Ha, kunu ulun tamam doa pastor, dami nadoa dalam nama Bapa, Putra, Roh Kudus palus minau. Dami natunti, wai inun ulah, engkat iya iru, sing hanyu paheni pastor. Aku paheni kawe sa pastor ngeau, kakau kayu iri teweng. Ha, itu hang lawi kayu, pakarasa anu pasal ni, ina nila paheni pastor nunyu, kakau kayu ina teweng. Ha, padahal pakarasa pastor ngeau dalam nama Bapa, Putra, Roh Kudus. Iya, are, nalawangun nila nu. Iya, ayu takam bagiliran anu iti. Baganti isa-isa dau takam. Sa awe sa dulu iti. Ma iti, hanyu sa halus dulu. Iya, hindi dulu mapera. Are, naun biar halus tenga kaina ada naun inga ina kabaya. Ina umur 37. Iya, hanye ne sa mula patau dede. Amun naun karasa film tahun 1990, judul film ru Tuyul dan Mbak Yul, ina Tuyul ni. Iya. Ngaran amah ni na hi Diki, ngaran ineh ni na hi Ruyani. Asli ulun teka tumpuk Dorong. Mudah naun perkenalan dia. Jadi amun ngantara lewu ni na tunti leh hang awe lewu Diki Ruyan. Kawe naun amah ni Diki, ineh ni hi Ruyani. Balalu amun takam nunti mayu na singkat hang awe lewu Diki Ruyan. Ani ina anak Diki Ruyan. Bangkin. Cek cek 1 2. Iya, baik. Bulu tantara ku rama, masih pakataru aku ngana bulu perkenalan. Ngaran ku na hi Andre. Nagalar hi Presu MMNP. Preman suau mais meus manuwu nelang pamawe. Aku na muneng hang desa Dorong, Kabupaten Barito Timur, Provinsi Kalimantan Tengah, ibu kota negara Jakarta, Indonesia. Merdeka! Hari. Lengkap, Kot. Taruh nana, Kot. Yang belum balas nih. Kain batik, kain batik, kunci jemuran, celana robek, kulit dadaian. Sungguh banyak cewek yang cantik. Apa boleh berkenalan? Hei, tata ma, amun rapui ru. Mayu, sampe parang de buntung. Amun sa Siti ina naun amen kataru ina asli ulun teka Siong ina. Ina umpu Paningang. Anak aja aru ina ini. Iya. Haut kuman hanyu? Haut, pire sa kuman, pire kabungkus? Erang piring baran. Ayo, barueh na meti. Kuman, ini itu teh. Iya, iya, nang pakai perkenalan. Hanyu lah, hanyu, ayo perkenalan. Inun putung ku tamay nung rueh na duway. Inang. Cek cek 1 2. Ngaran ku na hi Jua. Halo, Slay. Saing wakai ni balule, saing erang kuruyu alam. Tangan kawi kami nyuruh kabe, tangan kawan kami nyuruh sama. Sampai ke Dinong ulun iti. Iya, iya. Ayo, silakan, palus tegur sapa. Iya, baik. Selamat kamalem. Iya, pertama-tama aku ngantuh selamat kamalem. Baik, ya, ma tutu mama pulaksanai katantuh ni. Kira-kira 80 persen na Paju Epat naun kataru aku. Iya, puang perlu kenal sa bujur ni. Amang itu lah tulat. Malu sa aku. Jomblo maksudku, iya. Iya, basing sa 20 persen ni pakataru aku, aku iwara dulu ngaranku. Ngaranku, hari mah, na konslet. Hi Jeri, iyuh naherau Jeri, aku parap tunti arunaan mantan kekasih ku. Wah, kere, ini teman. Iya, ngiti dulu. Narangan hanyu lah. Inun sadene manyu. Sabujur iri, ke semua, aku dari. Ya, ada aku kailalangan, ngunu kailalangan. Baik, pajari, emang ada ulun ide. Ya, kalau ini baju ini ukuran ku sabujur. Ya, anu dulu karata. Ya, labuh naik karata babujur. Iya, silip ma hengau. Baik, amai na dulu hanyu ngau. Iya. Iya. Ayo. Riak, lupa tadi itu, mau lawa, paswa, ayo. Halo, perkenalan. Cek cek, iya, jadi aku ngantuh selamat kamalem, selamat panalu, selamat pangasungu, iya. Jadi halo bang. Minri dulu, iya. Aku narangan, hanyu lah. Aku, narangan. Iya. Kayak ini deh, baju. Lo udah deh sama, Bor. Aneh. Ini mau bawa ukur, rasa. Iya, kayak ini. Naan lah nyut, nyut, der, nero. Oh, no. Aku nyut tadi, ya, tadi dia. Salamat kamalem, salamat pamanalu, makai takam katuluh. Ya, iya, sakitar 3.000 penonton, naneh, tanda ku, ya. Jari, aku laku dulu, tepuk tangan yang gemuruh, makai takam katuluh dulu. Naneh, ya. Jari, kala ya, hengau ku hanien. Pusa hampe perkenalkan, hang ina uras here Paju Epat. Ya, jari basing sa pakataru aku ina, aku ina umpu Nyupur anak mura anri hi Anggar. Ya, are larang uni ya. Aku kami mangun ngau. Ya, minri dulu, makairu ya, harap lagi. Minri lagi. Tamam, hanyu ngau. Hiyai, lagi kitir-kitir tenga kiri masih sadarangan. Aku marauna karasa. Teka SMP, SMA, hampe taati. Panahengau, hiyai. Kasilip, saurang ina. Hiyai, oh iyo, madala calon. Aku kere, hang ina nang taba. Darami pena. Hiyai, kere, na saya kira. Hai. Nauni ne ama pangmalu baya aku na, hai, hai. Marauna karasa, atelang siok lo, pangita tau sa aku na. Hai, hai. Aku marok lagi dawari. Oke ri. No, dawari ku keri. Aku marau hanyu karasa dawari, hanyu calon iru mantanku sadi. Iya, aku keri. Iru putus ka keri, masa pula hanyu. Aku, oh, keri. Emang keri hanyu. Ampun nih. Iya, aneh asio. Masih mau keri, aneh. Jari asio. Mana? Ya, jari nanriak aku. Jari kaina lengan riak ni. Ya. Itung ina pakai, pakai itung riak. Ne, yo. Oh, ya, ya. Tumpi wayu, lapad wayu, palitira sa panguraran. Aray ate takatau pangataro sa pangasongo. Andre kami sanggar layu pintaruan. Pong sa ngareray. Ano, nan kani nga kami babay. Bu kami lagi neraw, kini to masuk merong balay. Itu bab, itu bab. Itu bab. Jai, jai. Itu bab. Sama mama. Kami ngantu salamat panalu. Teka kami ia upu kuawe. Duduk sama mama sama baba. Hawi teka barito timu. Sanggalayu pintarua. Hey. Kami ini kesenian mula sadi. Nguit Misalkan wawayan masuk ane pelaksana ai, palus mangganggu pikiran takam. Hiyai, hiyai. Ayo, iya kamana dedeh pertama? Oho, dedeh kumpaan sa Siti. Hiyai. Pang iyuh kabaw, mo dedeh kumpaan itung ineh ni bidan. Jadi ineh ni sadi ngidam malulu nguut ranu infus, makani tenga ni dedeh. Ina amun na sanggar, ina naan galar. Amun kami iru katuluh, arti ni panari iru uras naan galar. Daya hanye paling dedeh, guna galar ni Diang Bangkok. Hari, taru nu Diang Bangkok. Amun manu rupa ngadedeh manu bangkok. Ekat pesen ku ma hanyu, ada hanyu pasiar kamalem lah. Rasa nu daya inun? Takut hanyu masak merah ulun. Cek. Hiyai, sameh kami ayam bangkok, awat kompak tulunan. Hiyai, sameh. Aku ngantuh selamat kamalem makai takam katuluh. Hiyai, seperti kata obat Paramex. Langsung pada sasaran. Hiyai, ada berdoa lepas tangan. Bujur, hiyai. Keina bang leh, aku nerau aneh. Hiyai, nimpan semangat naan password ni. Oke, sa. Hiyai, here Layu na berciri khas dengan password. Hiyai, dengan hormat abang berdiri, bang. Utetet, hiyai, hiyai, pada palus kerata ni kawan baju. Keina bang, kaki kanannya bang di depan, hiyai, badannya simpang sedikit. Oke, hiyai, aku mencontoh dulu lah. Hiyai, amun aku ngeau kitik-kitik, hanyu bang jawab asik, begitu bang sampai ke bawah. Hiyai, isa pesenku, ada kajut ninung calon, kasihan. Hiyai, amangan. Hiyai, malem ina ai amangan ni. Hiyai, siap sa kiraku. Siap. Hiyai, oh, yang ni. Hiyai, die amun puang, die nantara Chandra erai. Hiyai, ari palus gelisah. Kukut kunyat hat. Hiyai, palus gelisah. Hiyai, sulah butit leh keru aneh. Hiyai, siap sa. Hiyai, hari sa lagi. Hiyai, tamah tamai, pangena. Amun aku ngeau kaina kitik-kitik, hiyai, hanyu jawab ni asik keiru, oke? Hiyai, lepas, puasa berdoa. Lepas tangan, hiyai, berdoa eleh. Siap sa. Hiyai, awat kodak, awe tukang kodak ena die. Hiyai, siap. Hiyai, kitik-kitik, abang jawab. Hiyai, cari leh, silakan taruh lagi. Hiyai, palus kira aku menari. Hiyai, aku puang menari, aku ngincin die naku. Hiyai, andrei, hainu kapana, sesuai nak kitik-kitik kaina. Hiyai, sabar. Inun saya perkenalan sa dulu. Hoi, perkenalan. Dia leh. Ada, ada hanyu sa ngatur aku. Hayo. Nara kami ma balai natat, iwaruga ku talanyaan. Jaja kami anak kesenian, tina pusu seni tari. Inun tau, iya iti main tapekong. Iya, iya. Iya, janda pirang. Cek, cek. Yo, iya, aku janda, aku lagi bujang. Iya, aku palus Ayla Andria. Andria, ya, aku pasang. Mari, dorongan tuanya. Darah kami mana ya urang, tiga tahun kurierinsa. Nara kami mana ya mun, tiga tahun kuparengunan. Silakan Komandan Deder katelu maju. Ari rong me takam sa siti. Inun ta o. Rengei nu. Eauku hunien kami upu na puang sempurna welum ka dunia amun mahi kan wawei. Inun hanyu na wawei sa? Amun here kan jelas wanita, amun hanyu na dinungku wanita jadi-jadian. Iya. Jadi kaiti, malem ina segala sesuatu ru pa mungkin terjadi secara kebetulan. Daya tertulis hawuang Alkitab iru diciptakan laki-laki dan perempuan. Aneh, bujur puang? Mahi sa Alatala ku mencipta bangking. Jadi awat hanyu bakisah ma kami katuluh, wa inun hampe terjadi hanyu kala ina. Tapi sebelumnya aku perkenalan dulu. Artini aku arai daya inun hanye na andrau iti kaiyuh uma nginsai. Daya kebetulan hanye na ganyah kuliah hang Banjarmasin. Jadi kebetulan ganyah libur semester ka mudi ma tumpuk, bu kaiyuh uma nginsai. Jadi hanye na hang Banjarmasin kuliahni cukup lumayan. Artini ngalap jurusan Sekolah Tinggi Teologia, calon pendeta, Bapak Ibu. Ya, jadi artini hanye na biar kaina, ina calon pendeta. Jadi aku naan pengalaman spesial kami rueh ina. Jadi tahun yari hanye mendaftar sekolah pendeta. Eauni kan aku, inun hanyu, tata, eauni, suah sa ma Banyar? Aku amun sa urusan ma Banyar, piruruhan ulu pe, eauku, pudas. Eauni amun kairu hanyu nengau aku tulak ma Banyar, eauni. Wa inun sa kabar, eauku kan hanye. Aku kai lepuh mendaftar pendeta, eauni. Bu tulak kami rueh. Eauku ba inun sa tareh? Basepeda motor, eauni. Bu tulak kami rueh basepeda motor ma Banyar. Jadi nanu hampe Banjarmasin, itung lah sameh kalauan, bu tuntut di aku kuman. Sadang luput kuman, eauni kan aku, hanyu bayar ina, tata. Eauku ada antara sa nganu nyu aku bayar. Aku nelang puang baduit. Eauni ari sameh aku mahi baduit. Aku amun sa hanyu mahi baduit, aku mahi baduit, lah matei tareh hang Banyar, eauku. Bu sudah, aku eauku amun sa aku urusan nipu ngakal aku pahei, ngalat pahei sudah. Tareh bausaha, eauku kan hanye. Bu bausaha kami rueh hang Banyar yaru. Itung kami ekat na modal sepeda motor, balalu pikiran ru mahi lain, ngojek, haba aku. Bu kami mangkal aru hang muka komplek DPR. Amun naun suah ma Banyar, karasa komplek DPR Gang 4, iru khusus pulau Maanyan. Jadi hang muka iru naan pangkalan ojek. Bu sudah kami rueh bu mangkal ojek ha iru. Jadi nanu, sekitar setengah jam kami mangkal ngojek ha iru, bu naan matueh hingka wuang Gang 4 ru kaluar. Bu nunti ingkan hanye, inun naun ini ngojek sa? Hiyai, eauku, kami rueh ngojek. Amun kairu, eauni, awat atet aku ma Pal 6, eauni. Sudah, eauku, amun kairu hanyu ngatet, udah hanyu lagi muda. Bu tulak hanye ngatet. Eauni kan matueh iru, bayaranni 50.000. Eau matueh iru, cucuk amun 50.000 aku bayar. Tapi hanye na itung napuga ma Banyar, bu mangan sa iwara pakarasa lalan. Bu sudah, eauni kan itak ru, hanyu, Tak, iwara lalan die. Ayu, eau itak ru, beres. Jadi bansa 10 menit bajalan, eau itak belok kiri. Bu puang lawah belok kanan. Jadi dami nanu maitung bansa 10 kali belok kiri belok kanan hampe Pal 6. Dami hampe Pal 6, kabayar matueh iru 50.000. Dami naami 50.000 nanu palus ngiak hanye nanu. Wa inun ulah, eau matueh ina. Tau sa kurang duit ina. Bu sudah tamah matueh iru jadi 100.000. Ari die sameh Maanyan aku ngami 100.000. Dami sa naami 100.000 makin ye guling-guling hanye ngiak nanu tane. Wa inun ulah, eau matueh, kakasahku ia iti die, eauni. Bu eau matueh, inun ka masalah hanyu na, eauni. Haut naami 100.000 tatap ngiak jua. Puang masalah duitku kurang, Itak, eauni. Aku pakarasa lalan mudi. Ani ina ulun di nanu. Ya, jadi awat hanyu tegur sapa perkenalan dulu ma takam katuluh. Ya, haut neen kisah komandan tuu aneh. Iya, giliranku lagi bakisah ya. Abang, izin bang ya, bakisah sebentar bang ya. Bakisah ya. Oke. Iya, suni, aku kai menyapa naun katuluh ni dulu. Iya, jadi kaina lengan. Para penonton, ibu-ibu, bapak-bapak, semuanya. Inun habarni malem ina? Hanya mantap. Hiyai. Jadi aku kai bakisah kalaawe terjadini sa bangking ina. Hiyai. Pertama, inehku ulun Jaweten. Hiyai, amahku ulun Jawa. Panalu lah here, palus pacaran. Udi pacaran, palus mihawuntung aku. Hiyai, narangan dulu, ada sa mihawuntung dulu. Udi iru, mihawuntung lah aku 9 jam 9 detik. Nih, 9 wulan. Nih, haut 9 wulan, abang, jam 1 teng. Hiyai, inehku ru kai ipahet. Ya bang, taru nu sa ipahet inun bang? Nggak tahu. Iya. Mengejan bang ya. Melahirkan. Hiyai. Tulak lah inehku ma posko. Hiyai, pustu. Ina ulun posko banjir die jaju. Ya. Hampe lah hang pustu, palus lah inehku mengejan. Kaina lenganni. Oh! Amahni, wa inun sa harangni? Upu sa wawei? Lagi. Inun sa utekni luar gina ina. Hiyai, lagi mate lu. Bak keluar pangking. Hiyai, jadi ini kayaknya. Harap, puang kisahku nenang. Puang harap. Ya, die takam calling-calling amahku ya, nunti ni. Hiyai, abang, kisahku haut, bang, harap puang. Harap leh aneh. Hiyai, sudah bercerita, sekarang aku berkenalan dengan abang. Geser dong, bang. Abang. Abang. Ya, bang. Ada kaget terbang, tenang ya, sudah suntik rabies ini, puang nyangka. Iya, nggak gigit. Aduh, abang lucu, bang. Abang terlalu lucu. Ya, ya. Jadi gini, bang, ya, mau tanya. Alawe sa ngantara keminan. Ya, yang jelas ciri-cirinya, bang, ya. Takut dapatnya bangke. Tadi mau bini. Mama butit kaku tengok. Andre, aku ngarata topi dulu, bang, ya. Ya. Ya, palus aya. Belum, bang. Ada password, bang. Tadi temanku ada password. Aneh, bang. Aku pada naan password. Dengan hormat, mindri dulu. Teteng. Hanye mantap. Marata salawar dulu. Jadi kaina password ni, bang, ya. Harus naalut ya. Oke. Mun puang, ngantara nu raerai die. Jadi kaina password ni. Lihat baik-baik, abang. Oke. Mantap. Kairu password ni, bang, ya. Nah, ileh. Harus naalut. Siap? Di depan kakinya, bang, di depan. Ya. Isa, rueh, telu. Ah, mantap. Hanye harung lagi, bang. Ya. Isa lagi lah. Sauan aku mariak. Kameramen, foto dong, takut bakar kamera naun. Oke, aku palus mariak ai, takut pangkung ulun pakai balok di media-media. Iya, kayak nak dengan ni. Kira ke hala. Buka pintu aku nyai, buka lawangku ai warung. Mangurien lauka ine, mangurien lauke inu. Kadang puang aja dengan manuk barueh ina. Dasar puang piumbangan, seren aku dengan sangamangan. Baik, silakan. Aku laku kawan wawei mindri dulu takam. Iya. Enak ama-ama utangan, terus ka pembulu kelek, pemalu. Hiyai, dinung para aru na ikut, ya lebih pak kaka sadi kairu. Para aru na ikut, mamae. Dinung ka iwat ni raruit ari. Ari patut pakai iru sa meraruit para. Ama kala sa dedeh, sa para ere mai na kanila mungku dira ruit. Iya. Awat aneh. Iya, siap, siap, mangkero. Iya, pipa kaka aneh. Kalau ninga ina kabaya, ina 39 umur ni. Matueh engka aku. Kude la ka ina putungan ni lalu unte baka bahai ngau, hanye na. Ikat ni aku ibarat manu memastikan ina upu sejati. Arti ni ru, puang wawei. Ya. Iya. Jadi daya inun hanye na unte narangan, daya ine ni sadi hala ngami ngaran. Ngaran ni na Joshua Meskuriani, Joshua ru naan kepanjangan, jomblo di usia tua. Ari, anu. Jadi, amun naan anak, ada ngami ngaran Joshua, tau unte narangan. Iya, Joshua Meskuriani, Meskuriani ru naan arti ni, meski murun tetap nasukuri daya ni. Ari, mundur, silakan. Baik, arti ni malem iti hal sukup herau. Kami ngantara puang sembarangan. Pertama, kami ngantara ilu menggunakan grafik, kawai menggunakan radar. Jadi kulik belum maturi. Ari. Jadi ina nu, aku nunti ma hanyu dulu. Bujur sa tu hi hanyu na arti ni wurung jue sa naanrei takam pakai hengau nu inamuan belok ngan tamun jari? Lain. Eau ni lain. Mudi aku pak tau harap munhuan lagi nunti ma ina dulu. Eau ni lain hanyu arti ni wurung jue sa naanrei. Wa aku nunti ada hanyu. Hanye sa ina calon Bapak Mia, anu. Lain. Ari amun hanrueh sameh ngeau lain, aku paka bakal. Baku lagi nyarah dulu mantir hang balai. Daya hanye tau mutus tingkah ni, bang Naksir. Kurangan aku mabanyarala andi ku ina lagi meneng pena mangotoran ni dia lagi mantuk mangkuda langun renya pelakuna aku di naun pipiru nengan asa lagu kita lanya pipiru bukan mula lakuna aku di makai kawan sa muneng nyui lagu kita lanya kan di kamar ada pun sekusingga. Silakan harung lagi pelaksana ini belum apa harung balai. Oh, acara malem ina. Jadi ina naan amplop, amun aku ninung isi ina duit. Ina amun lagi sajuta atau naan isi, tapi harus hanyu nanti kune-kune. Iya, iya. Tapi nanam ni amun aku ngami ina kakai puang pas ina. Teh naan sa pas, arti ni sepantaran rehanyu. Bu aku lagi nerau, main di preso. Nyu ngulah nyu na. Iya, iya. Cah, hai nyu ngulah sa ajiken matan. Amakah sa kunu nyu hanyu narangan sa. Iya, iya. Jadi iti naan amplop. Silakan hanyu ngami pamalu, amun lagi berkenalan, bertegur sapa, aneh amun hamen merayu itung yau kulana rayu dengan rayuan pulau kelapa. Bolos ini bawa iklan mata. Hie sa ngaran? Septo. Kelas pire sa? SMP. Kalas pire? SMP. Ari sama. Yari ini mah pina. Ini nyawa pula mina. Baya hie sa hanyu min? Baya hie? Awe, kasihan ku. Oh, kasihan. Mama. Rengei, rengei ku nyu na anak kades. Bujur sa? Ay, makasihan kades. Anu na? Iyuh sa aku manggombal? Ari, dutawak. Baju batik berkancing lima, hilang satu, terbelah dua. Biar sakit dicubit mama, asal jadi kita berdua. Taru nu lagu Cicak-cicak di Dinding? Paksa nyanyi, ina mana bergetar. Musik. Cicak, cicak di dinding. Diam, diam merayap. Amun cicak-cicak di dinding diam-diam merayap, amun diam-diam menyukaimu itu aku. Dainun babaya natu hanyu ru, nanam ni sasak napas ku. Daya separuh napas ku naan hang hanyu. Walaupun kata-kata makan, berkenalan denganmu sangatlah indah, namun melupakanmu sangatlah susah. Sekarang aku menyerah. Dadah, see you and goodbye. Sebelum aku ngampudi hanyu, foto priwet dulu. Kameramen, gandeng, gandeng. Sekali lagi, sekali lagi. Ina naan, wait, awan nu dali. Batabe, dali, batabe. Lagi, lagi, lagi. Wangiri naan sa nomor. Wow! Ya. Kiri, makai nu mini boneka. Dedeh ni mena aku. Makai kenangan tarueh. Na aku pada. Ya pala, suei pangjarat. Kecil-kecil pohon kelapa, biar kecil dapat tuanya. Kecil-kecil sudah bercinta, karena ini sudah zamannya. Grafik ni ya mamai kami, amuli-uli grafik 3,5, ina mamai putik grafik 6,5. Iya. Kami menurut ma hanye sa siti wurung jue sa nanrei ita, kami kakan rawa te kamalem. Pakai hinau nu, ina muan belok minantang jari. Lain. Eau ni lain, bu aku lagi nunti dula si hanye. Eau ku ina lain sa hanyu sa nanrei, bu aku nunti ina hanyu. Hanye sa sina papang diyan. Lain. Ari lain, amun kairu aku lagi nyarah dulu ma tiruang balai. Haut dulu eneh. Silakan eneh mapinah ruang balai. Karena pidi itu pakai mampudi ina. Pidi nu sa iru. Amun sa iru, iru hi Ucit ngaranni. Udi iru, amun sa yaru, iru ngaranni hi Jerian. Amun sa iru, ngaranni hi Gilang. Amun sa ina kai halus ada. Kun antara here telu sa awe na pidi nu. Hoi, tasarah ku sa. Amun tasarah ku ma tihan nyu, Jer. Iya. Itu ma wuang Alkitab ru naan tertulis eneh. Yauni Matius 7 ayat 7. Ketoklah maka pintu akan dibukakan, mintalah maka akan diberikan. Balalu malai itu na urusan nu. Iya. Hemira. Itu lu tarehi. Dainun sa pada, harus saye, rapada jawa. Bangga na yan, sa kinangan ko naman rin. Garat lu yemi, yan eh. Ya. Ya. Bujur, sa hanyu suwah pacaran andri aku. Hamangan ku. Remote, biasa ai, kan berteman, tayo na aku. Pamalu. Ada sa kayu, Emi. Terkenalah dulu lah. Kawe, sa malam itu takam kenal, ayu. Status nu, usia nu, sakit nu, pada. Ayu, ano ba nga, tarime na. Barang pamili pulsa anu deh, pakai miss call aku deh lah. Tabe, anu. Cicak ada di dinding, cicak merayap ke sana sini. Amun hanyu ini mai pendamping, izinkan aku mulai lagi. Amun kuasa alam pelaku dua eneh, urusan katina Alatalla tau sibuk pada. Iya, iya. Jadi grafik na nanu ani mamai eneh. Amun hal grafik 6 setara ina grafik ni 10. Silakan hanyu memandang dulu barang sesaat. Iya, iya. Kalau aku nanti ma hanyu ani. Kuju sa siti burung jue sa andrau itu kapinandraurungan. Anu, iya lah, hanye. Jadi artini kesimpulan ina lain. Tapi aku pengusaha yang pinunti, kira aku artini eneh. Daya hanyu haut iwara lain, kok aku lagi nyarah dulu ma tiruang balai. Kadang jawab kami wantau dari main main masa merkoro semula hati. Selamat batabe dulu. Iya. Balalu ina naan bunge duit, awak na tarime nu, daya kami ngatidain hanyu wera ka ulun na tuwe. Takam same-same ngalelu ma kasadu kumadang, silakan na tarime. Wa ku naan riak pakai ngampudi. Tulak aku mutik kurungunya. Pampalusan aku mutik bunge luan. Amun kami ina naan basahala, kami hene laku maaf. Ari, wangun apa, nanu kan manin sadar lah. Iti tau ngulah panalayan. Lahat iti tau ngulah panalayan kami lah. Iya, iya. Aku dulu urusan panalayan itu paling pahit. Yang penting tak luter kurba sadar dulu. Panalayan ni ulun na tu eno, na ubat puang makan, na suntik puang makan. Ari, ekat Kidung Jemaat nomor 388, Selamat di Tangan Yesus. Ari, balalu aku batabe, ilaku ampun maaf. Kalay ba mo, niti tulak sa lain. Aku pangusaha kan pinunti anai, jadi ati ni kaiti. Dasar tuu lain, iri amas ilakas rihinien. Tuu lain banar kaban mira, iri kakirien. Daya naahan antuh, hanye dara iri luhu kawai. Daya naan samat surai ibu, iri ganur tuntu. Laku buka hapasung, hanye teka irawat tahang tena. Pulu ingkang kili tanye teka, ila pakun hunu. Lagi ni ahang pudi, hanye makai, kawan bunge duit. Lagi ni talanya, hanye makai, kamang pun susigar. Jadi kayak iti, pulaksanai. Ina jelas puang mungkin daya amun panganten ru, ina haut ulun cukup berumur. Jelas puang mungkin ina, mungkin ha bagi hanyu cukup jadi itak aneh. Jadi silakan, itak, amun kami ucapan selamat dulu. Iya. Wau upu uneh hanye pas sama keru. Silakan harung dulu, silakan. Jadi inanaan amplop hawang dari main di pelak atei nu sama. Puang daya kami nasi dain hanyu, kadang kalau natue daya takam sameh-sameh ngalilu ngaka sanu kumadat, wa aku nang riak pakai ngapudi hanyu. Tulak akong tikuro mo niya, pampalusan akong tikong eluat, amon kami inanaan basa awa. Kinraan di kami lakumaan. Luwalege kami, kiriman ko, ilapi ahan-ahan. Nuan muruk masi, iri tenung, ilapi tenungan. Pakai manguhun tara, iri amas, ilakasini en. Pakai mangun tilau kawan irak, iri kagiri en. Lagi baju ihau, kawan mumung, ilaka jahaya en. Bui langkang inyam, kawan umung, ilaka katuhen. Aku ita ipihik nanang, naurerang, ila umuhung parung. Isa santane te, teka dalam, inalean dalam. Neyo, ya. Tumangka kami pahlawan, tumangka kami sa kawan-lawan. Nege kami mangkupianta, diri ngurut masih pitenungan. Igamutu kami awi ya dirimu, awi lain kapun kami jaku ina angin, jaku kami awi tekaliung ina umum, baru kami jaku teka dalam ina lean, dalam muri hari kami nganya kita ipik, nganya menuntut sama masih haluan ibu. Ritual di kaluar mupalus natutuk. Tapi puang kagaya, iru naan maksud dan tujuan, jadi awat ninyu bersabar, Doloritos. Balalu malem ina aku hamen ngami kalu istimewa ma takam, dua kalu sabuah. Ina, pulaksanai, atei takam sa bahagia malem ina. Balalu aku ngami waktu 10 detik, takam tau memandang barang sesaat. Die aku menghitung mundur, 10, 9, dan seterusnya. Pada hitungan 1, silakan hanyu memalikan wajah menghadap si dia pujaan hati. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2 3/4, 2 1/2, 2 1/4, 1. Silakan. Malem iwe hanye di jongkong. Ini mungkin pulas kagurungan di pagara, nggak ada lokal pulas malem iwe. Jadi kayak iti, ani. Amun kakira malem iti hanye pulas, iti barang sa naan andri inu, jangan ragu, silakan langkahkan kaki untuk mendekat. Pada lalu langkah ru kembali mat, pada jangan semanu ru tetapi takam haut. Jadi kayak ini, ani. Haut ini kami runi isa, rueh, telu, hampe epat, uras haut hanyu menjawab dengan jujur, iru lain. Balalu andrau iti naan iri erang kaulun wawei hadapan hanyu. Amun aku ninung riang ragam kan pamakun ra naun haut sarupa. Wat ni milau-milau, wat nu pada milau-milau, erang awe silu mamai pipik. Wa aku nunti andri hanyu, hanye sa wawei hadapan hanyu na ati calon pendamping hidup nu? Pakai hengau inamuan welum ina tangun jari, teka itati hampe kalalawah. Amun hanye, awat iwara hanye. Andre, lagu-lagu aku. Sa ide nu. Awat tau lain lagi. Nah, hanye nu. Lagi sama-sama kayam. Jadi kayak ini, amun hanyu haut iyau hanye, aku puang tau harap amun huan karengei teka mi mulut ni, aku lagi nunti dulu. Hati ni aku laku maju hanyu, saudara, erang langkah dulu ke betul. Hanye. Iya, cukup. Jadi, upu ina hanye tunas hanyu calon pendamping hidup ni. Balalu aku nunti andri hanyu, hanye sa upu hadapan hanyu na pada calon pendamping hidup nu? Pakai hengau inamuan welum ina tangun jari, teka itati hampe kalalawah. Ari, itu ngamuna aku sameh hengau hanye na aku bakal. Balalu takam sameh-sameh nepuk ma panganten rueh, ineng mangkuk takam. Kamang ni sa ruko-ruko. Ruko kamang ni kamang ni. Itante bukan ni uyo pumung. Insan sa ingala pinang bangi. Kamang ni sa ruko-ruko. Ruko kamang ni kalayan. Insan sa ingala pinang banyar. Kuro titi ilang-ilang wayata ilahiri amare mudi kalau nang salo matok alaw wagudi. Kuro titi ilang-ilang kayu amare mudi kalau nang salo matok alaw waipu. Mudi nyamak puru ulu, matok mabilang ulu, mudi nyamawatang tenga, matok maraon mulong. Iya ita puya-puye, tebus para tapinangan, kuriak amare kuro titi hang sangalungan. Balu aku nang riak. Udi ina, daya takam akan memprosesikan Gunung Perak, hati ini kami laku andri hormat, hati ini mempelai berdua, tetap tau umi riak pena, balu kami mengundang dengan hormat, hi katuluh jajaran keluarga, terutama orang tua dari kedua belah pihak, baik teka pihak upu, kude pada teka pihak wawei, takam tau sameh-sameh minri ma penah ruang balai. Balu kami ngampi tatai pangantin. Takam lidah tidak bertulang, jadi sangat mudah mengucapkan segala sesuatu. Amun yo takam lagi naan tumpak majunan nan mearan ujana sinamparing, lagi naan utang antuh, lagi ni amah yang here, amun anak here tau kahaba hingau inamun belum ina tangu jari, balu here ngamuan kakau Gunung Perak. Malimina hampe jadi ngamuan Gunung Perak. Bulu kami laku andri hormat ma ulun matueh tau bau iwara mabutit ma takam, wa inun sebab artini hampe ngamuan Gunung Perak. Apakah ina naan antuhan naun secara khusus, atau ina hanya merupakan bentuk ungkapan sukacita? Daya artini anak naun tau kabahayau. Atau kami dia Perak ni, bulu ayo mula tu Gunung Perak. Jadi ruk saya kata. Baik, terima kasih. Artinya mengatakan perkara ini mahi artinya mengajak antuh kepada Tuhan. Ina merupakan murni bentuk ungkapan sukacita teka ulun matueh. Jadi artini anak here tau kahaba hingau, hingau inamun belum ina tanggung jari. Balu uni aku bakal apa, pampalusan ku mamatu sahur, utang atu sahur tepuna, dana samat sudah tahun. Balu kami nyarah, ina merupakan pusuk teka kakau Gunung Perak. Ina natan awak kami naun, ina mau tau ina ada napakai, ina nasi mau mamai, daya ina akan nasaritakan ma anak umpu naun yati, bahwa waktu piadu naun dua ina aman Gunung Perak atau pohon kehidupan. Jadi mama ada ini. Baik, sebagai penampilan penutup teka sanggar Rayu Pintaruan, kami akan menampilkan atraksi Wadian Bulat. Buat atraksi Wadian Bulat, ada takam sameh-sameh membulatkan tekad. Kami doa restu ma mempelai berdua. Mudah-mudahan here tau menjadi keluarga rumah tangga yang diberkati. Untuk grup Wadian Bulat, kami persilakan. Bantaruban, batarung dan kake jaga ruang main bola, turut tikus di luar. Artini sa nasarah ma Mantir Epat Pangulu Isa, isa khusus ni naselenggara daya Desa Maipe. Amun naan misalni artini puang berkenan hang kono ineh amah itu tak pulaksanai dan puang marauh narengei. Aku sekaligus atas nama Damang Paju Epat mengucapkan ene ampun maaf iru dan keterbatasan artini kemampuan kami hang Paju Epat. Bulu die kamulek daya rangkaian acara ina memang sebenarni aneh-aneh sa puang tau mahi, terus tajak die iru artini petua petitih artini ma artini pangantin rueh. Tapi menurut aku pangkai iru ma katuluh, sebujurni ma katuluh bagi sa nyanrengei ni, tapi secara khusus ma artini pangantin rueh. Bulu kesempatan yena, bulu iri artini haut na keluar daya artini keluarga besar, artini baik hingka upu maupun hingka wawei. Haut naan artini panang putut welum. Jadi panang putut welum iri balalu iri adalah bekal. Artini bekal, artini pangantin rueh, artini tamelum. Nah tamasi die ineh amah ani tatak pulaksanai. Daya naun rueh haut menyatakan tanggung jawab. Nah dami naun labih hingka iri, ha laku karapah sa naun ni kene amah ni tatak pulaksanai. Artini labih hingka iri deh. Artini keterbatasan, artini luar matueh. Jadi bulu iri amun biasa ni natampalus artini andri petua petiti, artini hingka artini ineh amah itu tatak pulaksanai sa artini naan hang ruang lewu takarapan tukat amai panapang culuk iri sa hamen. Nah, iru biasa ni puang sa harus makai duit. Tapi yang ulun matueh sadi, kapuang tau artini nan iru ibai habai bapak labak butaan artini hanya satali sajampal ulun sadi. Aku tau tabalik atau aku pasawa kan inun duit iru. Jadi balalu hang kesempatan ina dan mengingat artini waktu artini haut ambau muli. Bulu artini atas pilaku kedua belah pihak ina aku. Bulu ina nasambung ma kiuni. Ni bulu nasambung artinya ma kiuni, bulu kiuni artinya naan lagi artinya ni unyarah nguka lagi. Kude bulu aku yati bulu ina ampun maaf. Ineh ampun maaf, artini takut artini aku puang kaiyuh kiuni. Bulu aku uma nitip hang ina pada, ineh uma nitip. Bulu ina huan sa nasarah ma pangantin, bulu rangkaian artini kariwe kiuni balalu iru na iru. Bulu naan setengah dipakai nyarah, dipakai artini nyarah artini ma pangantin doon. Jadi iru ina aku artini setap na natampe de aku. Jadi bulu labih andri kurang ni aku ini ngantuh maaf, ampun maaf andri rekenan terima kasih, bahasa aku hampe terima kasih. Balu aku nyarah kembali ma pembawa acara, bulu kabe selanjutnya ya di acara ini. Terima kasih. Maner panjang lebar ne umat lalu sa naan titipan Bapak Damang lu iyo kami naon muka ang nan tulisan ni sida. Di rumah keluarga calon mempelai perempuan malam ini akan dilanjutkan dengan upacara musik. Kami mohon Engkau juga hadir di tengah-tengah mereka, sehingga semuanya boleh berjalan dengan baik dan lancar. Kami serahkan semua doa kami ini kepada-Mu melalui perantaraan Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Oke, buruk. Ya, usah atas ni sih. Ada. Ini, oh, satu, dua. Oke. Lagi, satu, dua. Oke, saudara. Satu. Lagi, satu, dua, tiga. Bebas. Satu, dua. Terima kasih atas kesempatan ini. Jadi, Lagi, satu, supaya sama-sama iru merupakan tanggung jawab kita bersama. Dan tapi maka tadi sa Desa Maipe untuk memberi Ayo, ya lagi. Nasihat atau sepatah dua patah kata. Terima kasih. Satu, dua. Naan si RT, ketua RT. Saya nak boleh yang tahu. Satu, dua. Hampe jam pire sih? Bebas. Satu, dua, tiga. Jam pire ini? Oke. Sampai jam sana. Stay. Tahan. Tahan, satu, dua. Wajar.